Utensilios de cocina: cuchuna, mati, wishlla, manca, yamta, callana, pücana, pa'ana, chawana, pïtuchina, chimina, chillpina, walachina, aywina, ancana. Acshu: ¿mayćhümi talpunchic? Quichwaćhüpis, allpaćhüpis, yuncaćhüpis, jallcaćhüpis talpunchic. ¿Imaymi talpunchic? Inti raymi quillaćhu. ¿Ayca quillam pu'un? Pich'a quillapïtam anćhish quillacama. ¿Imanilämi wayun? Imaymananilämi: yanapis, yuläpis, cullipis. ¿Ima micuytam lulanchic? Papa a la huancaínactapis, cawsactapis, pachamancactapis. Cajamarca malca, ¿mayćhümi cayan? La Libertad malcapa jananninćhümi cayan. ¿Jaycam nunacunam cayćhu yaćhapäcun? 1 521 000 nunacunam. ¿Imaymi santun? 11 muyun, jatun pu'uy quillaćhümi. ¿Imaymi tacyachisha cala? 11 muyun, jatun pu'uy quillaćhu, 1855 wataćhümi. ¿Maypïtam illaynin śhamun? Cullupïtam, challwapïtam, juccunapïtapis. ¿Imaynam cay malcaca? Quichwa ćhawpićhümi cayan. ¿Allinllachu wamlacuna, walaśhcuna? Talpuynï. Yaćhapacü Harold Agama. Maracuyaca, ¿mayćhümi talpunchic? Chalaćhüpis, yuncaćhüpis talpunchic. ¿Imaymi talpunchic? Tucuy watam talpunchic. ¿Jayca quillam pu'un? Pich'a ütac anćhish quillam pu'un. ¿Imanilätam wayun? Cay maracuyaca uchuc muluyümi, tun'uśhmi, uylum, ućhcum lawsanilä. ¿Ima micuytam lulanchic? Maracuyá yacuctapis, mishquictapis. Jalaca, ¿mayćhümi talpunchic? Chalaćhüpis, yuncaćhüpis, quichwaćhüpis talpunchic. ¿Imaymi talpunchic? Pu'uy quillapïta ayriway quillacama talpunchic. ¿Jayca quillam pu'un? Tawa ütac pich'a quillam pu'un. ¿Imanilätam wayun? Cay jalaca yula, culli, puca ütac muluśh granusyümi. ¿Ima micuytam lulanchic? Tamaltapis, umitactapis, mishquictapis, śhüla aswactapis, culli aswactapis, culli llumictapis. Sulpay. ¿Mayćhümi talpunchic? Yuncaćhüpis, sunićhüpis, quichwaćhüpis talpunchic. ¿Imaymi talpunchic? Pawcar waray quillaćhu. ¿Jayca quillam pu'un? Is'un ütac 11 quillam pu'un. ¿Imanilätam wayun? Chiwanwaypis, mishquipis, uylu. ¿Ima micuytam lulanchic? Aswactapis, llumictapis. Mashwa talpuśhun. ¿Imanuymi? Wamäca pachacta lulanchic. Ishcayca śhucactam quićhanchic. Quimsaca mujucta aclanchic. Tawaca mujucta ćhulanchic. Pichaca wanucta jillpunchic. Sutaca yacuwan yacuchanchic. Anćhishca ulacunactam ulunchic. Pusaca fumiganchic. Isunca achminchic. Ćhuncaca pallanchic. Ya'a papa a la huancaínam munä. ¿Imanuypam lulanchic? Micuycunaca pa'anchic, acshucta yanunchic, luntucta yanunchic, tun'ush uchucta llapinchic, quïsucta llapinchic, ñucñucta yapaycunchic, acshuwanmi, luntuwanmi alanchic. ¿Ima uywayümi cayanqui? Ya'a cuyuśhniyümi cayä. ¿Imanilämi? Tucśhuyümi, laplayümi, atacayümi, lawcayümi, śhilluyümi, ul'ayümi, chumpinilämi. ¿May malcactam lisinqui? Ya'a Junín región nishaćhu, Concepción provincia nishaćhümi lisï. ¿Imanawmi chay malca? Mitup janayninćhümi cayan. Santa Rosa de Ocopawan Concepción allïninćhümi cayalcan. ¿Imactam talpunqui? Ya'a awaymantuctam talpü. ¿Imanuypam talpunqui? Iscuctawan wanucta jićhanchik, yuntawan pachacta ticlanchik, jucpa mujucta ućhculcul ćhulanchik, aśhllay yacuwanmi yacuchanchik. Wallpacuna, watricuna wiñanancama amachanchik. Wayucunacta nunacunawan pallanchik. Loreto malcaćhümi. ¿Mayćhümi cayan? Perú suyućhu, Loreto tacsha suyućhu, Iquitos malcaćhu. ¿Ayca nunacunam cayćhu yaćhapäcun? 883 510 nunacunam cay malcaćhu yaćhapäcun. ¿Imaymi santun? 7 muyunćhu jatun pu'uy quillaćhümi. ¿Imaymi tacyachisha cal'a? 7 muyunćhu jatun pu'uy quillaćhu, 1866 wataćhümi. ¿Maypïmi illaynin śhamun? Caycunapïmi: talpuypi, uywapi, challwapi, petroleopi, minerapi, turismo nishapi, maquillawan lulaycunapi, juccunapïtapis. ¿Imaynam cay malcaca? Jatunmi, jatun mayu Amazonas, Reserva Nacional Pacaya Samiria, ućha Zungarococha. Trujillo malcaćhümi. ¿Mayćhümi cayan? Perú suyućhu, La Libertad tacsha suyućhu, Víctor Larco Herrera malcaćhu. ¿Ayca nunacunam cayćhu yaćhapäcun? 914 000 nunacunam cay malcaćhu yaćhapäcun. ¿Imaymi santun? 5 muyunćhu pawar waray quillaćhümi. ¿Imaymi tacyachisha cal'a? 5 muyunćhu pawar waray quillaćhu, 1535 wataćhümi. ¿Maypïmi illaynin śhamun? Caycunapïmi: talpuypi, uywaypi, minerapi, turismo nishapi, maquillawan lulaycunapi, juccunapïtapis. ¿Imaynam cay malcaca? Waca Intiwan Quilla, Chan Chan, ućha Conache, muya Sentido. Junín malcaćhümi. ¿Mayćhümi cayan? Perú suyućhu, Junín tacsha suyućhu, Junín malcaćhu. ¿Ayca nunacunam cayćhu yaćhapäcun? 3398 nunacunam cay malcaćhu yaćhapäcun. ¿Imaymi santun? 6 muyunćhu apa sitwa quillaćhümi. ¿Imaymi tacyachisha cal'a? 6 muyunćhu apa sitwa quillaćhu, 1824 wataćhümi. ¿Maypïmi illaynin śhamun? Caycunapïmi: talpuypi, uywapi, minerapi, turismo nishapi, juccunapïtapis. ¿Imaynam cay malcaca? Pampa Junín, Reserva Nacional de Junín, ućha Junín. ¿Allinllachun wamlacuna, walaśhcuna? Allaycuśhun. Jala talpuy, yaćhapacü Jaron. Juc cä, tawcanacunawan jalactam ishcunchik. Ishcay cä, tractorwan ütac yuntawan allpactam ticlanchik. Quimsa cä, jüshawan ul'ucunactam ulunchik. Tawa cä, quimsa cuti wäcap uwishpa wanuntam yacuchanchik. Pichqa cä, chaqui wanucta cayaptin ćhaclaćhümi jillpunchik. Süta cä, tractorwan ütac yuntawan śhucacunactam quićhanchik. Anćhish cä, 3 centímetro allpap lulinćhu jalap mujuntam ćhulanchik, pampanchik. Pusa cä, wiñanancama ulacunactam jul'unchik. Isun cä, süta quillacunacamam amachanchik. 10 cä, quimsa cuti panasman yacuchanchik. 11 cä, jatun chüllu cayaptin pallanchik. Sulpay. ¿Imanuypa lulanchik? Ninata walachinchik, unuluptin acśhuta chaśhanchik, chülluta chaśhanchik, acaśhta panchik, acaśhta cuchunchik, acaśhta tintinchik. Tumacta, sibuyacta panchik, tumacta, sibuyacta cuchunchik, limonta cuchunchik, limonta apchinchik, cachicta atinchik. Matićhu alanchik. Cä, Jesús José Benito Gilmi cä, Chupaca marcapitam cä, ya'a juc 7 muyućhu enero quillaćhu, 1973 wataćhümi nacilä. Chupaca malcaćhu, Chupaca distrito nishaćhu, Chupacayu provincia nishaćhu, Junín región nishaćhu, Perú suyućhu. Ya'a yaćhachic primaria cä. Ya'a Sheila Pamela Basurto Salvatierram cä, Huancayo malcapitam cä. Ya'a 2 muyunćhu, julio quillaćhu, 1996 wataćhümi nacilä. Huancayo distrito nishaćhu, Huancayo provincia nishaćhu, Junín región nishaćhu, Perú suyućhu. Ya'a Pachamama amachacümi cä. ¿Allinllachu wamlacuna, walaśhcuna? Canan muyun yaćhapacuśhun. ¿Imanilämi? Licaycuy, licaycuy. Yana chucun. Yana chucun. Tun'ush muniyun. Tun'ush muniyun. Yana achan. Yana achan. An'as puyun. An'as puyun. Puca walin. Puca walin. Llimpicuna, llimpicuna. Yana, tun'ush, puca, yula, an'as, chiwanwan, culi, amya, an'as. Sulpay yaćhachicuy Pedro. Tincunanchiccama, jamalla. ¿Imam śhutin? Cawcaw śhutin. ¿Imacunayümi micunacunacä? Acshuyümi, pinqui pinquiyümi, alwishyümi, silluyllayümi, llipa llipayümi, aychayümi, tripa uwish, tun'ush uchuyümi. ¿Imawanmi lulanchic? Acshuwanmi, pinqui pinquiwanmi, alwishwanmi, aychawanmi, tun'ush uchuwanmi, llipa llipawanmi. Wallpa uchu. ¿Imam śhutin? Wallpa uchu śhutin. ¿Imacunayümi? Arrozyümi, acshuyümi, lechugayümi, luntuyümi, aceitunayümi. ¿Imawanmi lulanchic? Aycha wallpawanmi, tun'ush uchuwanmi, ñucñuwanmi, tantawanmi, acshuwanmi, arrozwanmi, lechugawanmi, aceitunawanmi, luntuwanmi, siyuyllawanmi, caćhiwanmi. ¿Mayćhümi micunchic? Lluy malcacunaćhümi micunchic. Sulpay. ¿Allinllachu yaćhachï? Ya'a Melinmi cä. Wirpu, uma cabeza, linli oreja, shimi boca, caquichu maxilar, licla hombro, walwichu axila, asu pecho, pupu ombligo, maqui mano, mu'u rodilla, ćhaqui wicsa pierna, ćhaqui pie, cunca cuello, licla brazo, pata barriga, ipa maman, maman maqui brazo, lani pene, luntu testículo, lucsu escroto, wichu músculo, accha cabello, ichipra pestaña, ñawi ojo, uya cara, sinja nariz, ñuñu seno, cushus codo, wiwac cintura, laca vagina, maqui lawcana dedo de la mano, shillu uña, pancu muslo, chanca pierna, taquillpa talón, ćhaqui lawcana dedo del pie. ¿Imam śhutin? Papa a la huancaínam śhutin. ¿Imacunayümi? Ñucñuyümi, quisuyümi, acshuyümi, luntuyümi, tun'ush uchuyümi. ¿Imawanmi lulanchic? Malaywan. ¿Mayćhümi micunchic? Lluy malcacunaćhümi micunchic. ¿Imanuypam lulanchic? Micuycunaca pa'anchic, acshucta yanunchic, luntucta yanunchic, tun'ush uchucta llapinchic, quisucta llapinchic, ñuñucta yapaycunchic, acshuwanmi, luntuwanmi alanchic. ¿Allinllachun? ¿Imam śhutin? Puchero śhutin. ¿Imacunayuqmi? Culishyuqmi, acshuyuqmi, ütac cuchiyuqmi. ¿Imawanmi lulanchic? Tullpawan, llamtawan, ninawan, culishwanmi, acshuwanmi, ütac cuchiwanmi lulanchic. Caymi Llamishada. ¿Mayćhümi licalila? Chupaca malcacunaćhümi licalila. ¿Imapïmi cushiculcan? Achca llamacuna michiypïmi. ¿Imaynam paćhacunchic? Wamla: yulä calash uwishpi calashpïta śhucuy, muniyu, wali, lulipa, pullucata, chucu, talquiädu. Walaśh: śhucuy, yana wayitapa wara, chullu, chalina, punchu, waćhucu, waraca. ¿Imaymi tuśhunchic? Inti Raymi quillaćhümi. ¿Mayćhümi tuśhunchic? Chupaca, Chongos, Ahuac, Iscos, Huarisca, Angasmayo, Jarpa. Sulpay. ¿Allinllachu, walaśhcuna, wamlacuna? Canan muyun yaćhapacuśhun, yaćhapacuśhun uncuyninchicta, cuerpunchicta lisinchic. ¿Iman cay? Uma. ¿Iman cay? Ächa. ¿Iman cay? Uya, ñawi, shin'a, shimi, quilu, caquichu, linli, ishcay linli, cunca. ¿Iman cay? Licla. ¿Iman cay? Pata. ¿Iman cay? Cućhuśh. ¿Iman cay? Shillu. ¿Iman cay? Mu'u. ¿Iman cay? Ćhaqui witsa. ¿Iman cay? Maqui, ishcay maqui. ¿Iman cay? Ćhaqui, ćhaqui. ¿Iman cay? ¿Iman cay? Waśha. ¿Iman cay? Siqui. Sulpay, yaćhachic, tincunanchiccama. Tullpaćhu cäcuna: śhuyśhuna, mućhca, manca, quiru, timpuchicu, mati, upucu, alacuna, wishla, cuchucu, wishlacha, casitu, ulpu, shicra, tullpa, titina, śhuyśhu. ¿Imanuypam yacuchupi lulanchic? Acshucta siplanchic, acshucta icanchic, ipacta cutanchic, muñacta jillpunchic, quisucta llapinchic, luntucta chashanchic, jalacta ancanchic, ulacta cutanchic, pucućhu jalanchic. Sulpay. ¿Allinllachu, wanca walaśhcuna, wanca wamlacuna? Ya'a Mayumi Lisbeth Martínez Gonzalom cä. Pucará malcapïtam cä. Ya'a 17 muyunćhu, abril quillaćhu, 1990 wataćhümi nasilä. Pucará malcaćhümi, Pucará distrito nishaćhu, Huancayo provincia nishaćhu, Junín región nishaćhu, Perú suyućhu. Ya'a yaćhachicümi cä. Sulpay yaćhachicuy, sulpay wanca walaśhcuna, wanca wamlacuna. Jamayá tincunanchiccama.